Aaniin indinawemaaganidog, boozhoo miinawaa. Mii wa'aw Giniwgiizhig. Niwii-gikinoo'amaage quiet words. Here we go. Listen. Namadabin. Bizaani-ayaan. Bizaanabin. Bizindan. Ombinikenin. Waabanda'ishin naanan. All right, repeat after me. You have to say these out loud, otherwise it don't work. Say, sit down. Namadabin. Namadabin. Bin. Dabin. Madabin. Namadabin. Say, sit down. Namadabin. Namadabin. Say, be calm, quiet, serene. Bizaani-ayaan. Bizaani-ayaan. Yaan. Ayaan. Ni-ayaan. Zaani-ayaan. Bizaani-ayaan. Say, be quiet. Bizaani-ayaan. Bizaani-ayaan. Say in Ojibwe, sit down. Namadabin. Namadabin. Say, be quiet and calm. Bizaani-ayaan. Bizaani-ayaan. Say in Ojibwe, sit still. Bizaanabin. Bizaanabin. Bin. Nabin. Zaanabin. Bizaanabin. Say, sit still. Bizaanabin. Sit down. Namadabin. Namadabin. Be calm and quiet. Bizaani-ayaan. Bizaani-ayaan. Sit still. Bizaanabin. Bizaanabin. Listen. Bizindan. Bizindan. Dan. Zindan. Bizindan. Say, listen. Bizindan. Bizindan. Remember, you have to repeat after me. Say, raise your hand. Ombinikenin. Ombinikenin. Nin. Kenin. Nikenin. Binikenin. Ombinikenin. Raise your hand. Ombinikenin. Say, sit down. Namadabin. Namadabin. Bizaani-ayaan. Be quiet. Bizaani-ayaan. Sit still. Bizaanabin. Bizaanabin. Listen. Bizindan. Bizindan. Raise your hand. Ombinikenin. Ombinikenin. Here's how you say, show me five. All the kids in the classroom. Hey, no, we don't do anything else until they all raise their hand. Show me five. That means everybody's focused and ready. Say, naanan. Naanan. Five. Naanan. Say, to me, ishin. Akawe bekaa. Say, show me five. Waabanda'ishin naanan. Waabanda'ishin naanan. Naanan. Ishin. Ishin naanan. Da'. Ishin naanan. Da'. That little glottal mark, that little apostrophe, that means you have to stop your airflow 100%. You have to hit the brakes on your air. Say, da'ishin. Da'ishin naanan. Ban. Banda'ishin naanan. Banda'ishin naanan. Waabanda'ishin naanan. How do you say "Show me five" in Ojibwe? Waabanda'ishin naanan. Waabanda'ishin naanan. Namadabin. Bizaani-ayaan. Bizaani-ayaan. Bizaanabin. Bizindan. Ombinikenin. Waabanda'ishin naanan. Say, "Show me five." Waabanda'ishin naanan. Waabanda'ishin naanan. Naanan. Ishin naanan. Da'ishin naanan. Banda'ishin naanan. Waabanda'ishin naanan. Raise your hand. Ombinikenin. Ombinikenin. Nin. Kenin. Nikenin. Binikenin. Ombinikenin. Show me five. Waabanda'ishin naanan. Waabanda'ishin naanan. Listen. Bizindan. Bizindan. Dan. Zindan. Bizindan. Show me five. Waabanda'ishin naanan. Waabanda'ishin naanan. Raise your hand. Ombinikenin. Ombinikenin. Say, "Sit still." Sit quietly. Say, "Bizaanabin." Bizaanabin. Say, "Bin." Nabin. Zaanabin. Bizaanabin. Say, "Be quiet." Bizaani-ayaan. Bizaani-ayaan, abinoojiins. Bizaani-ayaan. Bizaani-ayaan. Say, "Sit down." Namadabin. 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 Say, "Be quiet." Bizaani-ayaan. Bizaani-ayaan. Sit still. Bizaanabin. Bizaanabin. Listen. Bizindan. Bizindan. Raise your hand. Ombinikenin. Ombinikenin. Show me five. Waabanda'ishin. Waabanda'ishin naanan. Bezhig, niizh, niswi, niiwin, naanan. Waabanda'ishin naanan. Ahaw, mii iw minik waa-gikinoo'amaageyaan. Miigwech bizindawiyeg, indinawemaaganidog. Ahaw.